Zamislinen te tergjoven ko than kote počingja i istorija e islameskiri. Zamislinen te firen ko thana kote so firgja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ko muzej Hira Cultural District smestimo tel ali Hira, ko vilo e Mekakoro, ka doživinen adava čuvstvo. Akava muzej si posvetime e thaneske kote o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobingja i prvo objava taro Allahi azze ve dželle. Akate ka dikhen i istorija e islameskiri prikažimi ko moderna displeja, 3D prikazija, interaktivna izložbe thaj unikatna eksponatija. Ka osetinen sar izgledinela sine o vakti kana počingja te objavinel pes o Kurani thaj ka sikljoven but bukja e pejgambereskere dživdipaske. I Hira Cultural District nane samo muzej, ve odova si jekh iskustvo so sakova verniko valjani te dikhel. Tamo prvo Kurani, prvo i objava so pejgambereske tari daj. Ja kana amen dža ko adava muzej te dikha taš nja di objava te dikha. A dve amen isi amen jekh zajedničko putovanje, kova so ka kerel lafi celo putuibe e pejgamberengoro, em so dobinge i objava tari strana Allah. سنبدأ من نبي الله آدم إلى وصولنا بالنبي Ka počminel pe taro Adem alejhi selam pa sa dži ko Muhammed alejhi selam. بعث الله تعالى رسلا وأنبياء، وعن طريقهم علم الله تعالى الناس كيف تصلح حياتهم. أمره الله بصناعة سفينة يحمل فيها المؤمنين، ولما ركبوا السفينة أمطرت السماء. وأنزل الله عليه صحفا. عندها أدرك السحرة والناس قدرة الله التي هي فوق السحر والبشر، فآمن السحرة وكثير من الناس. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما وأخذ الناس يبدلون أحكام السماء، وحلت محلها أوحال الأرض شيئا فشيئا، حتى مكة التي تمسكت بالتوحيد زمنا طويلا أدخل إليها عمرو بن لحي الأصنام. سكان الأرض عاشوا عالما من الدين. A paj kali so alo Alo i prvo objava e pejgambereske alejhi selam. Anja, kadi ka i tala pa kaj so dikhena kaj srdička baš o dojke pejgambereske, alo ček da sam o dojke da si objava. Znači, pa i talo ko natrešno, vela, ani nakon so ali i objava pejgamber, baš akadiga, a vela i objava pejgambereske, akadiga. A za vas pa to vedno dikhela baš me ne ikjava. Najto što ljudima do Kur'ana da pa sa mi Buhari. Akava lil telo lil kova so kidingja o lafi e pejgambereske alejhi selam, em ko akava kitabi sa o vakeribe pejgambereske sa so vakergja, i tane sahih haberi, trebela te ovel amen imani, sar so si amen imani ko Kur'ani. Okola manuša e so vakerena, amenge samo Kur'ani trebela, amenge na trebela hadisi, vallahi vakergja, ulaike humul kafirune hakka. Em Allah, i tane čačipaske kafirija, koj odvojnena maškar o lafi e pejgambereskere, em o lafi e Allaheskere. Pazinen, a tama Kur'ani kala kaj da pišimo thavea, si soj, tako meno džuvlja koga nena thav, suv em thav, e, sine, kuri koja so thavea pišingja celo Kur'an. Počmingja te kerel koga sine la 30 berš, džanena pa završingja o Kur'ani. Ko 62 berš koga sine la. Okova Ramazani sine ki umra, em akate laj tane o butja so akaleja pišingja, kergja o Kur'ani, em predadigja le ko muzej. Dikhe, subhanallah, o narodo, kobor baro arakibe prema e Allaheskoro lil. O Kurani kesi Neke okola manuša kaj so na dikhena. والخط الأحمر الذي رأيناه في بداية الطريق. Adava so dikhljam e lole linijaja o drom, ake akatar o drom džan o manuša em iklovena upre ki planina. كما قلنا، للوصول إلى الغار يستغرق تقريبًا ساعة كاملة، وليس هناك عبادة في هذا الجبل.